Number bung 18. Thiempuhai le Levi chihai chanvo. Chun Lalpan Aron kuomah, "Nang le i naupasal le in sungkuo hin hmun inthieng khawhlona maw chu phur in ta, chun nang le i naupasalhai hin in thiempu nina khawhlona maw chu phur bawk in tih. Chun Levi chi, i pa chi, i unauhaiin an zawm ve che a, i rawng an bawl theina dingin i kawl hnaia in umtir la, amiruokchu nang le i naupasalhai chu thu inhriettirna puon in bula in um ding a nih. I sinna chun ṭhangpui an ti che a, puon in tieng sin po po chu chang an ta, amiruokchu hmun inthieng bur le bel le maicham chu hung hnai naw raw hai se, an thi nawna dingin anni amani, nang amani khawm. Anni chu inkawppui an ti che a, puon in rawngbawlna po poa inkhawmna puon in sin chu chang an ta, hnam dang chun an hung hnai ding cheu a ni nawh. Chun nang chun hmun inthieng sin le maicham sin chu chang i ta, Israel thlahai chunga lungsenna a um ta nawna dingin. Chun ngai ta, kei hi i unau Levi mihai chu Israel thlahai laia inthokin ka thlang suok a, inkhawmna puon in rawngbawl dinga Lalpa kuoma pek chu i ta dingin thilpek ning an tih. Chun nang le i naupasalhai hin maicham le puonzar sung tieng in thiempu sin chu thawng in ta, chun nangnin rawngbawl in tih. Thiempu sin hi in rawngbawl sin dingin ka pek cheu a nih. Hnam dang hung inrawl ve phawt chu sukhlum ning an tih," a ta. Chun Lalpan Aron a biek a, "Ngai ta, kei hin ka ta dingin a thena then thilinhlan, Israel nauhai thilinhlanhai po po pumin nang le i naupasalhai ta dingin kumkhuoa in chanpuol dingin ka pek cheu a. Meia raw hma hla thil inthienghai chu i ta ning a ta, an thilinhlan tinreng, an beiphit thilinhlan dam, an suol thawina thilinhlan dam, an thiem naw thawina thilinhlan dam, ka kuoma an hung inhlan ding chein nang le i naupasalhai puol ning a tih. Thil inthieng fakin chu chu fang in ta, pasal po po fang an ta, i chanpuol ning a tih. Hieng hi i chanpuol ning a tih, beiphit thilinhlana an thilpek Israel thlahai a thena thena thilinhlan chenin nang le i naupasalhai le i naunuhmeihai le kumkhuoa in chanpuola ka pek cheu a nih. I ina mi inthieng po po chun fa thei an tih. Hriek ṭha tak dam, grep ṭha tak dam, bu ṭha tak dam, ra hmasa tak Lalpa ta dinga an pek chu ka pek che. An lova ra hmin hmasa tak Lalpa ta dinga an hung lak chu i ta ning a ta, i ina mi inthieng po po chun fa thei an ta, Israel thilinhlan po po chu i ta ning a tih. Lalpa ta dinga an pek sul hung keu hmasa tak chu ran khawm, mihriem khawm i ta ning a ta, amiruokchu nau lutir chu intlan ngei ding ning a ta, ran thieng naw te hnung hung pieng thla hmasa tak khawm chu intlan ding a nih. Thla 1 a ni chun intlan dinghai chu intlanna man i ruot angin hmun inthienga sekel thaw dan angin sekel 5-in intlan ding a nih. Amiruokchu bawngchal pieng thla hmasa tak dam, beram pieng thla hmasa tak dam, kiel pieng thla hmasa takhai chu intlan ding a ni nawh. An inthieng a nih. An thisen chu maichama theng i ta, Lalpa ta dinga rim inhnika an thau hai chu meia thilinhlana i raw ding a nih. An sa chu i ta ning a ta, a thena then thilinhlan, a ir le a mal chang tieng i ta a ni ang hin thil inthienga thena thilinhlan Israel thlahai Lalpa ta dinga an inhlanhai chu i kumkhuo chanpuol dingin ka pek cheu a nih. Lalpa hmaa nang le i naupasal le i naunuhmeihai le chatuon thuthlung machi a nih," a ta. Chun Lalpan Aron kuoma, "An rama chun rochan nei naw ti niu a, anni laia chun chanvo nei bawk naw ti niu, Israel thlahai laia i chanvo le i rochan chu keima hi ka nih. Chun Levi thlahai chun ngai ta, rawngbawl sin, inkhawmna puon in rawngbawl sina an sin thaw mana Israel rama sawma pakhat po po hi ka pek a nih. Tuta chen chu Israel thlahai chun inkhawmna puon in chu an hung hnai ding a ni nawh. Suol maw phurin thi rawi an tih. Levi mihai ruok hin chu inkhawmna puon in rawngbawl sin chu thawng an ta, anni ritlona maw chu phur an tih. Hi hi thlahai chena dinga dan ning a tih. Chun Israel thlahai lai rochan nei naw ni hai, Israel thlahaiin sawma pakhat Lalpa ta dinga a thena then thilinhlana an inhlan chu Levi mihai rochan dingin ka pek a nih. Chuleiin an kuoma Israel thlahai lai rochan nei naw ni hai ka lo ti sa hrim a nih, a ta. Chun Lalpan Mosie chu a biek a, chuong thu a naw khawm chun Levi mihai chu bela an kuoma in rochan dinga Israel thlahai sawma pakhat ka pek cheu annia inthawka in dawng pha chun chu sawma pakhat, sawma pakhat chu Lalpa kuoma a thena then thilinhlan dingin in inhlan ding a nih. Chuongchun in thena thilinhlan chu hri zawla bu le uiin hmu hmasa taka ngai ning a tih. Chuong ang chun Israel thlahai laia inthawka sawma pakhat in dawng po poa mi chu Lalpa ta dinga a thena then thilinhlana dinga inhlan ve pei ding a nih. Chun Lalpa kuoma thena then thilinhlan chu thiempu Aron in pek ding a nih. In thil dawng po poa mi chu a ṭha tak, an thieng tak pei Lalpa a thena then thilinhlana inhlan ding a nih. Chuleiin an kuoma chutaka a ṭha tak in then pha chun Levi mihai hri zawla hung le uiin hung tlung anga ngai ning a tih. Khawlai hmuna khawm fa thei in tih. Nangni le in sunghai khawma inkhawmna puon ina in rawngbawl man a ni si a. A ṭha tak in then chu a suol maw phur naw ti ni va, Israel thlahai thil inthieng chu sukporche naw ti ni va, in thi naw ding a nih, ti rawh, a ta. Number bung 19, inthieng nawhai sukthiengna. Chun Lalpan Mosie le Aron a biek a, hi hi Lalpa thupek dan chu a nih. Israel thlahai chu bawngla sen, demkai lo, soisel bo, hlangkawn la bel der lo, hlangkawn la bel der lo hung kei dingin hril rawh. Chun thiempu Eleazar pêng i ta, chun ama chun khawhnawma ṭhuoi suok a ta, a hmaa tuin amani a sukhlum ding a nih. Chun thiempu Eleazar chun a kutparin thisen chu la ang a ta, inkhawmna puon in hma tieng chun vawi sari theng a ta, chun mi tuin amani bawngla chu a mithmuah rawng a ta, a vun dam, a sa dam, thisen dam, a ek dam le rawng a tih. Chun thiempu chun sidar thing le husop le patzai sen la ang a ta, bawngla rawna chun pei lut a tih. Chun thiempu chun a silfenhai sawp a ta, insil a ta, chu zoa chun ribuka chun feng a ta, zan tieng chena chenin thiempu chu thieng lo ning a tih. Chun a rawtu chun silfenhai sawp a ta, insil a ta, zan tieng chenin thieng lo ning a tih. Chun porche kai lo mi pakhatin bawngla vam chu la khawm a ta, inkhawm hmun faia sing a ta, Israel thla mipuihai inthienna tuia hmang ding a nih, chu chu suol thawina a nih. Chun bawngla vam la khawmtu chun a silfenhai sawp a ta, zan tieng chenin thieng lo ning a tih. Hi Israel thlahai ta ding le hnam danga kuoma umhai ta dinga kumkhaw dan ding a nih. Tu ruong khawm a themtu chu ni sari thieng lo ning an tih. Ama chu ni thum ni chun inthieng a ta, ni sari chun thieng ni tang a tih. Amiruokchu ni thum nia an thieng naw chun ni sari khawm chu thieng la ni naw nih. Tu khawma tu ruong khawm a thema an thieng naw chun Lalpa biekbûka sukporche a nih. Ama chu Israel mihaia inthawka sat thlak ding a nih. Inthiengna tui chu a chunga the lo a ni leiin thieng naw nih. An thieng nawna chu a chunga a la um a nih. Mi puon ina a thi chun thi hi a dan ding a nih. Puon ina lut taphawt le puon sunga um taphawt chu ni sari thieng lo ning an tih. Chun bur le bel inhawng a sina sin lo chu thieng lo a nih. Chun tukhawmin khawhnawma kawlhnama that amanih, mithi ruong amanih, mihriem ru amanih, thlan amanih a tawk chun ni sari thieng lo a nih. Chun an thieng nawhai puola suol thawina vam chu la ang a ta, bela tuikhur tui le sung a tih. Chun mithiengin husop la ang a ta, tuia chun inching a ta, puon in dam bur le bel po pohai, chutaka mi um po pohai, ru amanih, sarthi ruong amanih, mithi ruong amanih, thlan amanih tawktuhai chu theng a ta. Chun mi inthiengin ni thum ni le ni sari niin insukthieng naw chu theng a ta. Ni sari ni chun sukthieng a ta, a silfenhai sawp a ta, insil a ta, zan tieng chun hung inthieng tang a tih. Mi inthieng lo, inthieng lo ruok chun Lalpa hmun inthienga sukporche leiin ama chu mipui pungkhawmhai laia inthawka sat thlak ding a nih. Inthienna tuia the lo a na, thieng lo a nih. Hi hi an ta dinga kumkhaw dan ding a nih. Inthienna tuia the a um taphawt chun an silfenhai sawp an ta. Chun inthienna tui tawk taphawt chu zan tieng chen inthieng lo ning an tih. Chun mi thieng lovin a tawk taphawt chu thieng lo ni ve pei a ta. Chun chu tawktu taphawt chu zan tieng chen inthieng lo ning an tih, tiin. Number bung 20, lungpuia inthawka tui. Chun Israel thla pungkhawmhai po po chu a thla khatnaah chun Zin thlalera an lut a. Chun mipuihai chu Kadesa chun umhmun an khuor a. Chutaka chun Miriam chu a thi a. Chutaka vek chun an phum ta a. Chun mipui pungkhawmhai chun tui an nei ta naw a. Mosie le Aron chungchang thua an inhawr khawm ngiel a. Chun mipui chun, Lalpa hmain ei unauhai an thi lai khan Pathienin mi lo sukhlum ve lem ta sien aw. Ieng dinga Lalpa mipui hi thi dinga thlalera hin hi mi ṭhuoi lut am a ni a, keini le kan ranhai le hin? Ieng dinga hi ram ṭha naw taka mi ṭhuoi lut dingin Aigupta rama inthawka min suoktir am i na? Thlai chi dam, theichanghai, grep hruihai, theibufaihai umna ram ni lo hi, tui dawn ding hrim hrim hlak um lo, tiin Mosie chu an thaw rak ta a. Chun Mosie le Aron chu mipuihai laia inthawk chun inkhawmna puon in kawtkhara chun an fe a, an bawkkhup a. Chun Lalpa ropuina an kuoma a hung inlang a. Chuongchun Lalpan Mosie chu, hmawl la la, mipuihai chu inum khawmtir la, nang le i unau Aron le an mithmua lungpui chu a tui suksuok dingin hril la. Lungpuia inthawk chun tui la suok pek i ta. Chuongchun mipuihai le an ranhai chu indawntir ding an nawm, tiin a biek a. Chuongchun Mosie chun Lalpa hmaa inthawk chun hmawl chu a thupek ang chun a lak a. Mosie le Aron chun mipuihai chu lungpui bula chun an inum khawmtir a, an kuoma, mi hel hmanghai, ngai ta u, hi lungpuia inthawk hin tui kan lak suok pek ding cheu am a ni, an ta. Chun Mosie chun a ban a phar a, lungpui chu a hmawl chun vawi hni a hang vuok a, chuongchun tui a hung suok ta zur zur el a. Mipuihai le an ranhai chun an dawn ta a. Chun Lalpan Mosie le Aron kuoma, in mi ring naw a, Israel thlahai mithmua in mi chawimawi naw leiin hieng mipuihai hi ka pek rama chun ṭhuoi naw ti niu. Hi hi Meriba tuihai chu a nih. Israel thlahai chun Lalpa chu an do rak a, chutaka chun ama chu an hmaa sukthienghlimin a um tak leiin, a ta. Edomin Israel fe thleng ding a phal nawh. Chun Mosie chun Kadesa inthawk chun Edom lal kuoma mi a tir a, i naupa Israel chun hieng hin a tih, kan chunga tuorna hung tlung po po hi i hriet a, kan pi le puhai Aigupta rama an fe thla a, sawt tak el Aigupta rama kan um dan, Aigupta mihaiin kan pi le puhai le keini ngei khawm ṭha naw taka an mi thaw zie dam kha. Chuongchun Lalpa kan ko a, kan rawl chu a lo hriet a, vantirko a hung tir a, Aigupta rama inthawkin a mi ṭhuoi suok a. Chun ngai ta, i ram dep tak phur Kadesa hin ka um a. Lunginsiet takin i ram hi fe thleng kan tih. Lo amanih, grep huon amanih fe naw ning unga, tuisunsuo tuihai dawn bawk naw ning ung. Lal lamliena fe pei kan ta, i ram kan khel hmaka chun changtieng amanih, vawitieng amanih khawm pet naw ning unga, a ta. Chun Edom chun a kuoma, in mi pal thleng ding a ni nawh, in mi pal vai chun a thaw ding chein kawlhnam le hung inthawk ka tih, a ta. Chuongchun Israel thlahai chun a kuoma, lamliena hang feng kan ta, chun keini le kan ranin i tui kan dawn chun a man chu peng kan ti che, thil dang iengkhawm thaw lovin a fein fe thleng ringawt kan tih, an ta. Chun ama chun, fe thleng lo ding, a ta. Chun Edom chu mipui tam tak le mi hrat takhai le anni thaw ding chun a hung suok ta a. Edom chun Israel mihai chu a rama an fe chu a phal ta naw a, chuongchun Israel mihai chun an kirsan nawk ta a. Hor tlangah Aron a thi. Chuongchun Kadesa inthawk an suok a, Israel thlahai mipui po po chun Hor tlang an va tlung a. Chun Lalpan Mosie le Aron chu Edom ram dep Hor tlangah chun a biek a, Aron chu a chipuihai kuoma ṭhuoi ning a tih, Meriba tuia dam khan ka thu kalin in hel lei khan, Israel thlahai ka pek rama chun a lut naw ding a nih. Aron le a naupa Eleazar chu Hor tlangah hung ṭhuoi rawh. Aron chu a silfenhai hlipek la, a naupa Eleazar chu insiltir rawh. Aron chu a chipuihai kuomah ṭhuoi nîng a ta, chutaka chun thîng a tih, tiin. Chun Mosie chun Lalpa thupêk ang chun a thaw a, mipui po pohai mithmuin Hor tlângah chun an hang fe a. Chuongchun Mosie chun Aron chu a silfênhai a hlipêk a, Eleazar ân siltir a. Chun Aron chu tlâng sîpa chun a thi ta a. Chun Mosie le Eleazar chu tlânga inthawk chun an hung thla a. Chun mipui po poin Aron a thi ti an hriet chun Israel mihai po po chun ni 30 an sûn a. Number bung 21. Kanaan mihaiin Israel an lo do. Chun Kanaan mi Arad lal Sim tienga um chun Israel mihai Atharim lampuiah an hung ti hril ri a hriet a. Chuongchun Israel mihai chu a do a, sal dâmin a man nuol a. Chun Israel mihai chun Lalpa kuomah thu a tiem a, Hieng mihai hi kan kutah i mi pêk chun an khuohai hi sukbohmang ṭhak kan tih, an ta. Chuongchun Lalpain Israel mihai thu a pawm a, Kanaan mihai chu a pêk a, anni le an khuohai chu an sukbohmang ta a. A hmun hminga chun Horma an bûk a. Rûl chukna chibai chu. Chun Hor tlânga inthawk chun tuipui sen tieng Edom ram fe huolin an fe a, a lampui lei chun mipuihai lung chu a awi naw hle el a. Mipuihai chun Pathien le Mosie kalin thlalêra thi el dingin iengdinga Aiguptaa inthawk i mi ṭhuoi suok am a na, bei um lo, tui hlak um bawk lo, hi bei tirdak um khawm hi kan hringna hin a tirdak tah a nih, an ta. Chuongchun Lalpain mipuihai lai chun rûl ṭiumhai a tir a, mihai chu an chuk a, Israel mi tamtak chu an thi a. Chun mihai chu Mosie kuomah an fe a, Lalpa le nangma kala kan lo ṭawng hi kan lo suol a nih. Keini laia rûlhai hi sukbo dingin Lalpa kuoma ṭawngṭai raw khai, an ti a. Chuongchun mihai chu Mosie chun a ṭawngṭai pêk a. Chun Lalpain Mosie kuomah, Rûl chukna mi kha a lem siem la, thingah khai rawh. Chun hieng hi hung nîng a ta, rûl chuk taphawtin chu chu an en chun dam an tih, a ta. Chuongchun Mosiein dar rûl a siem a, thingah a khai a. Chun hieng hi a hung na, rûl chuk taphawtin dar rûl chu an en chun an dam pei a. Israelhai Moab sir vela an inzinna. Chun Israel thlahai chu an fe pei a, Obotha um hmun an khuor a. Chun Obotha inthawk chun an fe nawk a, nisa suokna tieng panga Moab thlalêr bul Iye-abarima um hmun an khuor a. Chutaka inthawk chun an fe nawk a, Zaret ruoma um hmun an khuor a. Chutaka inthawk chun an fe nawk a, Amor mihai ramria inthawka hung filawr thlalêra Arnon khing tieng panga um hmun an khuor a. Arnon chu Moab ramri, Moab le Amor mihai inkara um a nih. Chuleiin Lalpa indonahai lekhabua chun, Waheb thlipui ang Arnon ruomhai, Ar khuo umna tienga tle ruom pangperhai chu Moab ramria zala chun, tia hril a nih. Chutaka inthawk chun Beer-ah an fe nawk a, chu chu Lalpain Mosie kuoma, Mipuihai ko khawm la, tui pêng ka tih, a tina tuisunsuo chu a nih. Chun hi hla hi Israelhai chun an sak a, Aw tuikhur, hung inchik suok la, zaiin awi rawh, lalhaiin an cho tuikhur chu. An lalhmawl le an hembawkah mipuihai mi lienhai cho chu. Chun thlalêr inthawk chun Matanaa an fe a, chun Matanaa inthawk chun Nahaliela an fe a, Nahaliela inthawk chun Bamotha, Bamotha inthawk chun Moab lova ruom le thlalêr zuk suk en Pisga sîpah. Israelin Moab a hne ban. Chun Israel mihai chun Amor mihai lal Sihon kuoma mi an tir a, I rama hin mi fe thleng tir raw khai, lo amanih, grep huona amanih, pet naw ning unga, tuisunsuo tuihai khawm dawn naw ning unga, i ram kan khêl hma khat chun lal lamlienah fe pei kan tih, tiin. Nisienlakhawm Sihon chun Israel mihai chu a ramah fe thleng chu a phal naw a. Sihon chun a mihai po po chu a khawm vawng a, Israel mihai chu do dingin thlalêra chun an van thawk suok ta a, Jahaz an va tlung a. Chuongchun Israel mihai chu an va do ta a. Chun Israel mihai chun kawlhnam le an lo thaw a, a ram chu Arnona inthawka Jabok chenin, Amon thlahai chenin an nei pêk a, Amon thlahai ram chu kula inhuol vawng a nih. Chun Israel mihai chun chuong khuo popo chu an lak a. Chuongchun Israel mihai chu Amor mihai khuohai popoa chun an um a, Hesbon le a khawper popoa dam chun. Hesbon khuo chu Amor mihai lal Sihon khuo a na, ama chu chu hmaa Moab lalhai doa a kuta inthawka a ram popo Arnon chena la pektu a nih. Chuleiin hla phuoktuhai chun, "Hesbona hung unla, Sihon khawpui chu inngir le sukdet ni sien la, Hesbona inthawkin mei a suok a, Sihon khawpuia inthawk chun mei chawk, Moaba Ar a kang zo a, Arnon hmun insang lalhai chu. I chung a rik de Moab, i bohmang a ni tah, aw Kemos mihai, i naupasalhai chu tlanhmang ding le i naunuhmeihai chu sala a pek a, Amor mihai lal Sihon kuoma, 'Kan hang kap a, Hesbon a bohmang a, Dibon chenin, Nofa chenin kan sukrem a, chu chu Medeba a tlung,' an tih. Israelin Basan lal Og a tuk dai. Chuong ang chun a nih Amor mihai rama Israel chu an um chu. Chun Mosie chun Jazer va en thla dingin mi a tir a, chutaka khuohai chu an lak a, Amor mi umhai chu an hnawt suok a, chun an let a, Basan lampui tieng an fe a. Chun Basan lal Og chun chu anni do dingin ama le a mipuihai Edreia lo thaw dingin an hung inthawk a. Chun Lalpan Mosie kuoma, "Ama chu ṭi naw, ama khawm, a mi popo khawm, a ram khawm i kuta ka pek ta a nih. Hesbona um Amor mihai lal Sihon chunga i thaw angin i thaw ding a nih," a ta. Chuongchun ama khawm, a naupasalhai khawm, hla hrim hrim nei lovin a mihai leh an that a, a ram chu an hlu pek ta a. Number bung 22. Balakin Balaam ko dingin mi a tir. Chun Israel thlahai chu an fe pei a, Jeriko zawn Jordan ral Moab phaia chun umhmun an khuor a. Chun Zippor naupa Balak chun Israel mihai Amor mihai an thaw dan popo chu a hriet a. Chun Moab mihai chun mihai chu an ṭi hle a, an tam hle si a. Israel thlahai lei chun Moab mihai chu an lungzing ta a. Chuongchun Moab mihai chun Midian mi upahai kuoma, "Hieng mipuihai hin bawngin hlohna an pet zo angin, ei vela mi popo an pet zo ding a ni naw am," an ta. Chuong lai chun Zippor naupa Balak chu Moab lal a nih. Chun ama chun a thlahai umna ram vadung panga Pethor Beor naupa Balaam kuoma mi a tir a, "Ngai ta, hnam pakhat Aigupta-a inthawka hung suok an um a, ngai ta, leihnuoia dapin an hung dap a, ka hma zawna an um a, lunginsiet takin hung la, hieng mihai hi ṭawngsiein mi va kham pek ta khai. Kei a ta ding chun an hrat taluo a nih. Kan that theiin, kan ngam theiin, kan rama inthawk hi kan hnawt suok thei khit thei rawi maw? Mal i sawm taphawt chu malsawmin an um a, ṭawngsiein phur taphawthai chu ṭawngse phurin an um ti kan hriet si a," tiin. Chun Moab upahai le Midian upahai chu aisan man ding chawiin an suok ta a, Balaam kuom chu an va tlung a, Balak thu incha chu an hril a. Chun ama chun an kuoma, "Vawizan chu hi taka hin riek unla, Lalpan a mi hril angin in kuomah thu hung inthlun ka ti cheu," a ta. Chuongchun Moab mi lienhai chu Balaam kuoma chun an riek ta a. Chun Balaam kuoma chun Pathien a hung a, "I kuoma mihai hi tuhai am an na?" a ta. Chun Balaam chun Pathien kuomah, "Zippor naupa Moab lal Balak chun ka kuomah, 'Ngai ta, Aigupta rama inthawka hung hnam chu leihnuoiin hung dap a, hung la, ṭawngsie mi van phur pek rawh, ka do theiin ka hnawt suok thei khit rawi maw,' tiin mi a hung tir a nih," a ta. Chun Pathienin Balaam kuoma chun, "An kuoma chun i fe ding a ni nawh, chuong mihai chu ṭawngsie in phur ding a ni nawh, mi hamṭha an nih," a ta. Chuongchun Balaam chun zingkar a tho a, Balak mi lienhai kuoma chun, "In rama chun fe nawk ta ro khai, Lalpan in kuomah fe dinga suok a phal naw a nih," a ta. Chuongchun Moab mi lienhai chu an tho a, Balak kuoma chun an fe a, "Balaam chu keini kuoma hung a nuom nawh," an ta. Chun Balak chun mi lien tam nawk zuol anni neka ropui lem a tir nawk a. Chun Balaam kuom chu an va tlung a, a kuomah, "Zippor naupa Balak chun hieng hin a ti a nih, 'Ka kuomah i hung hi iengkhawmin hlu naw raw se, mi ropui taka siem ka ti che a, ka kuoma i hril taphawt chu thaw pei ka tih. Chuleiin hung hram la, hieng mihai hi ṭawngsie mi van phur pek hram ta khai," a ta. Chun Balaam chun Balak mihai chu a dawn a, an kuomah, "Balak chun a in hi tangka le rangkachaka sip mi pe ding ni sienla khawm, ieng lei khawma Lalpa ka Pathien thu bawsein ka thaw thei nawh. Chuleiin Lalpan ka kuoma iengtin am a hril nawk ding hrim, vawizan khawm hi, hi taka hin riek nawk phawt ka ta u, phawt ta u khai," a ta. Chun zana chun Pathien chu Balaam kuoma chun a hung a, a kuomah, "Hieng mihai hi nanga kova hung an ni chun tho la, anni zui rawh, amiruokchu i kuoma ka hril chau che hi i thaw ding a nih," a ta. Vantirko le Balaam a sabengtung chu. Chuongchun Balaam chu zingkar a tho a, sabengtung a siem rel a, Moab mi lienhai kuoma chun a fe ta a. Chun a fe lei chun Pathien lung chu a hung chawk ta a. Chun Lalpa vantirko chu a lo dang dingin lampuia chun a lo ngir a, a sabengtung chunga chuong a na, a siehlaw pahni a kuoma an um ve a. Chun sabengtung chun Lalpa vantirko kawlhnam chawia lampuia a ngir chu a hmu a. Chuongchun sabengtung chu lampuia inthawk chun a pet a, ram hnuoia chun a fe ta a. Chun Balaam chun sabengtung chu lampuia infekir tir tum chun a vuok a. Chun Lalpan vantirko chu grep huon inkara chun a ngir a. Chun sabengtung chun Lalpa vantirko chu a hmu a, a pal chu a va hneng a. Balaam ke chu pala chun a hneng de a, chuong chun a vuok nawk a. Chun Lalpa vantirko chu a khel hret a chun a fe a, hmun inchep lai tak, changtieng amanih, vawitieng amanih pet um nawna lai taka chun a ngir ta a. Chun sabengtung chun Lalpa vantirko chu a hmu a, Balaam chu a bawkpui ta a. Chuongchun Balaam lung chu a hung sen a, a hmawlin sabengtung chu a vuok a. Chuongchun Lalpan sabengtung chu an ṭawngtir a, Balaam kuoma chun, "Ieng am ka law che a, hienga vawi thum zet mi vuok am i na?" a ta. Chun Balaam chun sabengtung kuoma chun, "I mi suknawmna leiin a nih, kawlhnam chawi lang lem chu sukhlum hiel tang ka ti che," a ta. Chun sabengtung chun Balaam kuoma chun, "Tu chena i chuong rawpna i sabengtung ka ni annawm a nih, hieng ang hin ka thaw hlak lu che amanih?" a ta. Ama chun, "Thaw ngai lo ve," a ta. Chun Lalpan Balaam mit chu a sukvar pek a. Chuongchun Lalpa vantirko, kawlhnam chawia lampuia a ngir chu a hmu ta a, a kun a, a hmaia hnuoi sikin a bawkkhup a. Chun Lalpa vantirko chu a kuoma, "Iengdinga hienga vawi thum ro i sabengtung i vuok am? Ngai ta, i thaw dan chu ka mithmua hin sietna a ni leiin lo dang ding chein ka hung suok a nih. Chun sabengtung chu a mi hmu a, ka hmaa chun vawi thum a pet a ni kha, pet naw sienla chu ama chu sukhlum si loin nang sukhlum hiel naw ning che," a ta. Chun Balaam chun Lalpa vantirko kuoma, "Ka lo chuol a ni ta chu, mi dang dingin lampuia i ngir ti ka hriet si naw a. Chuleiin i lawm naw chun kir nawk el ka tih," a ta. Chun Lalpa vantirko chun Balaam kuoma chun, "Hieng mihai kuoma hin fe la, amiruokchu i kuoma ka thu hril ding che chau hi i hril ding a nih," a ta. Chuongchun Balaam chu Balak mi lienhai kuoma chun a fe ta a. Balaam le Balak. Chun Balakin Balaam a hung ti a hriet chun Arnon tienga an ramri chin Moab khawpui chenah a va tuok a. Chun Balak chu Balaam kuomah, "Ṭhahnem ngai taka ko ding chein mi ka hung tir annawm a nih. Iengdinga ka kuoma hung nuom lo am i na? Mi ropui taka ka siem thei che annawm a nih," a ta. Chun Balaam chun Balak kuomah, "Ngai ta, hi ka hung ta a, iengkim hril theina hrim ka nei am a nih? Pathienin ka baua thu a sie chau ka hril ding a nih," a ta. Chuongchun Balaam chun Balak kuomah a fe a, Kiriat Huzot an va tlung ta a. Chun Balak chu bawng le beramin an thawi a, Balaam le a kuoma mi lien umhai a pek a. Chun hieng hi a hung na, a zinga chun Balak chu Balaam chu a ṭhuoi a, Baal hmun insangahai chun a hang fepui a. Chutaka inthawk chun mipui umna chin po po a hmu phak a. Number bung 23. Chun Balaam chun Balak kuoma chun, Hi taka hin maichâm pasari mi siem pêk la, bawngchal pasari le berâmchal pasari mi buotsai pêk rawh khai, a ta. Balak chun Balaam hril ang chun a thaw a. Chun Balak le Balaam chun maichâm tina chun bawngchal pakhat le berâmchal pakhat an inhlan a. Chun Balaam chun Balak kuomah, I pumrawhmang thilinhlan bula hin lo ngir zing la, kei chu hang fe hran ka ta, Lalpa chu mi be dingin a hung el khawm a ni thei a, chun a mi hril taphawt chu hril ka ti che a, a ta. Chuongchun tlângkawl vel vula hin a hang fe ta a. Tlângkawl vel vula hin a hang fe ta a. Balaamin Israel mal a sawm. Chun Pathien chun Balaam chu a lo intuokpui a. Chun ama chun a kuomah, Maichâm pasari chu ka siem ta a. Chun maichâm tina chun bawngchal pakhat le berâmchal pakhat ka inhlan seng a, a ta. Chun Lalpan Balaam baua chun thu a sie a, Balak kuoma chun, Kir nawk ta la, va hril sawng rawh, a ta. Chuongchun a kuom tienga chun a kir nawk ta a. Chun ngai ta, a pumrawhmang thilinhlan bula chun a lo ngir zing a, ama le Moab mi lienhai po po le. Chun ama chun thu chu a hril ta a. Arama inthawkin Balak chun a mi ṭhuoi a, Saktieng tlânga Moab lal chun, La hung la, Jakob rawihai ṭawngsie mi inphur pêk rawh. La hung la, Israelhai hi ṭawngsie mi hung inphur pêk ta. Iengtin am Pathien ṭawngsie inphur naw chu ṭawngsie inphur thei ka ta. Iengtin am Pathien peithlâk naw chu peithlâng ka ta. Lungpui chunga inthawk dâmin anni chu ka hmu si a, tlânga inthawk dâmin anni chu ka hmu a. Ngai ta, hnam tum dai an nih. Hnamhai laia tiem lo ding an nih. Jakob rawi pilvut chu tuin am tiem thei a ta? Israelhai hmun lia ṭhea hmun khat chu tuin am tiem thei a ta? Mi fel thi angin thi ve unla, ka tawpna chu a tawpna ang ni sien, a ta. Chun Balak chu Balaam kuomah, I mi thaw dân hi iengtizie am a na? Ka hmêlmahai ṭawngsie inphur dingin ka ṭhuoi che a, hi mal i sawm lem ta hlauh el a, a ta. Ama chun a dawn a, Lalpan ka baua a sie chu ka hril ngei ding annawm a nih, a ta. Chun Balak chun a kuomah, Hmun danga fe nawk ei tiu khai, chutaka inthawk chun hmu thei tawl i ta, an umna chin po po chu hmung i ta, an reng ruok chun hmu vawng kher naw ti nih a. Chutaka inthawk chun ṭawngsie mi inphur pêk rawh, a ta. Chuongchun Zophimhai umna Pisga sipa chun a hang ṭhuoi a, maichâm pasari a siem a, maichâm tina chun bawngchal pakhat le berâmchal pakhat an hlan a. Chun Balak kuoma chun, Saw laia Lalpa ka va biek kar i pumrawhmang thilinhlan bula hin lo ngir zing rawh, a ta. Chun Lalpan Balaam chu a lo intuokpui a, a baua chun thu a sie a, Balak kuoma chun, Kir nawk ta la, a kuomah va hril sawng rawh, a ta. Chun a kuoma chun a va fe a, ngai ta, pumrawhmang thilinhlan bula chun a lo ngir zing a, Moab mi lienhai khawm a kuoma chun an um ve a. Chun Balak chun a kuomah, Lalpan ieng am a lo hril a, a ta. Chuongchun ama chun thu chu a hril ta a. Chuongchun ama chun thu chu a hril ta a, Tho la, Balak ngai ta, mihriem el a ni naw, insir hmang mihriem naupa a ni bawk naw a. A hril ta chu a thaw naw ding amanih, a lo hril ta chu a sukpung naw ding amanih. Ngai ta, malsawm dingin thu ka hmu a, mal a sawm ta a, ka sukdanglam thei nawh. Jakob chunga ritlona hrim a hmu naw a, Israel mihai lai chun kawmawna a hmu bawk nawh. Lalpa an Pathien chu an kuoma a um a, anni lai chun lal chawimawina ri chu a um a, Aigupta rama inthawkin Pathien chun a ṭhuoi suok tawl a, ram siel tha ang el an put a, Jakobhai chunga dawi invetna a um naw a. Israelhai chunga dawi invetna a um bawk nawh. Jakobhai le Israelhai chunga Pathien thilthaw chu suklang pei a nih. Ngai ta, mipuihai chu sakeibaknei pui angin an tho va, sakeibaknei angin an inchawm tho va, an sase an fak hma chun zal naw ni hai, an se hlum thisen chu an dawn hma chun, a ta. Chun Balak chun Balaam kuoma, Ṭawngsie inphur naw la, malsawm bawk naw rawh, a ta. Nisienlakhom Balaam chun a dawn a, Balak kuoma, Lalpan a hril po po chu ka thaw ngei ding a nih, tiin ka hril che a ni naw am a nih, a ta. Chun Balak chun Balaam kuoma, Hung ta, hmun danga ṭhuoi phawt ka ti che, chutaka inthok chun ṭawngsie i mi phur pek chu Pathien chun a phal khit rawi maw, a ta. Chuongchun Balak chun Balaam chu thlaler zuk thlirna Peor sipah a hang ṭhuoi a. Chun Balaam chun Balak kuoma, Hi taka hin maicham pasari mi siem pek la, bawngchal pasari le beramchal pasari mi buotsai pek rawh, a ta. Chun Balak chun Balaam mi hril ang chun a thaw a, maicham tina chun bawngchal pakhat le beramchal pakhat an hlan a. Number bung 24. Chuongchun Israel hai malsawm pek chu Lalpa dit zawng a nih ti Balaam chun a hriet ni dinga a thaw ang khan dawi invetna tieng thaw dingin fe lovin thlaler tieng a pan ta lem a. Chun Balaam chu van tieng a tang a, Israel mihai chu an hnam dan zir peia um a hmu a, chun Pathien Thlarau a chunga a hung tlung a. Chun thu chu a hril ta a, Beor naupa Balaam, mit vara Pathien thuhai hre a, iengkim thaw thei inlarna hmu a, tlu bawkkhupa mit hung var ta chun, Aw Jakob, in puon inhai a va ṭha de, aw Israel hai, in biekbuk chu, rum angin an inphar dur el a, vadung panga hun angin, Lalpa phun thing saisu ang, vadung panga sidar thinghai ang an nih. A bal ṭina inthokin tuilung suok a ta, a chi chu tui tam tak a hai chun um a ta, a lal chu Agag nekin ropui lem a ta, a ram chu chawimawiin um a tih. Aiguptaa inthokin Pathien chun a ṭhuoi suok a, ram siel tha hrat ang an put a, an hmelma hnam danghai chu fa zo an ta, an ruhai chu suknawi vawng an ta, an thalin kap thleng an tih. An kun a, sakeibaknei angin an bawk a, sakeibaknei ang elin, tuin am chawk tho a ta. Malsawmtu taphawt cheu chu malsawmin um sien la, ṭawngsie inphurtu taphawt cheu chu ṭawngsie phurin um raw hai se, a tih, a ta. Balaam hrillawkna. Chuongchun Balaam chunga chun Balak lung chu a sen ta a. Balak chu Balaam kuoma, A hmelmahai ṭawngsie inphur dingin ka ko che a, hi voi thum ro mal i sawm ta a, chuleiin i umna tieng fe hmang dai rawh. Ropui taka chawisang che ka lungril a na, nisienlakhom ngai ta, Lalpan chawisang che a hlu ta a ni hi, a ti a. Chun Balaam chun Balak kuoma, Balak hin a in chu tangka le rangkachaka sipin mi pe ding ni sien khom a ṭha tieng amanih, a se tieng amanih, keia lungril phuk puk suok chun Lalpa thu bak chu iengkhom ka thaw thei nawh. Lalpan a hril taphawt chu hril ka tih, tiin i mi tirhai kuoma khom ka hril hrim a ni naw am a nih. Ngai ta, ka mihai kuoma fe tang ka ta, hung ta, hieng mihai hin ni hnunga i mihai chunga an thaw dan ding hril ka ti che, a ta. Chun ama chun thu chu a hril ta a, Beor naupa Balaam mit vara Pathien thuhai hre a, chungnung tak hrietna hre a, iengkim thaw thei inlarna hmu a, bawkkhupa tlu mit hung var ta chun, Ama chu ka hmu a, tuta a um ang ni lo hi ka thlir a, hnai tea mi ang ni lovin, Jakoba inthawk chun arasi hung suok a ta, Israela inthawk chun lalhmawl hung suok a ta, Moab ram tluonin sukthleng a ta, buoina nauhai po po suktlawm a tih. A hmelma hlak Edom le Seir dam chu hneban ning an ta, Israel ruok chu ṭha tul tul a tih. Jakoba inthawkin tuin amanih inlal a ta, khuoa a la um sunhai chu sukbohmang a tih, a ta. Chun Amalek tieng chu a ngha a, thu a hril a, Amalek chu hnam bul tak a ni naka chu, a ler tieng chu bohmangna a nih, a ta. Chun Ken tieng a ngha a, a thu chu a hril a, I umna hmun chu a nghet a, i bu chu lungpui sunga sep a na, nisienlakhawm Ken chu sukrem ning a ta, Assurhai insalah an ṭhuoi hmang chen chein, a ta. Chun thu chu a hril nawk a, Pathienin hienga a thaw chun tu am hring thei a ta. Nisienlakhawm Kittim rama inthawkin lawnghai hung tlung a ta, Assur sukrinum an ta, Eber sukrinum an ta, ama khawm chu bohmang a tih, a ta. Chuongchun Balaam chu a tho a, a khuo tieng a fe ta a, Balak khawm chu a fe ve ta a. Israelin Baal Peor pathiena an biek. Number bung 25. Chuongchun Israelhai chu Sittima an um a, chun Moab nau nuhmeihai chu an pawl ta a, an pathienhai kuoma an inthawinahaia chun an fiel tawl ta a. Chuongchun an fak a, an pathienhai chu chibai an bûk a. Chun Israelhai chun Baal Peor an pawm ve ta a. Chuongchun Israelhai chunga chun Lalpa lung chu a sen ta a. Chuongchun Lalpan Mosie kuomah, mipuihai ṭhuoituhai po po chu ṭhuoi la, Lalpa lungsenna ṭium tak el chu Israelhai chunga inthawka an kieng theina dingin, sun varah Lalpa hmaa inawk hlum tir rawh, a ta. Chun Mosie chun Israel roreltuhai kuoma chun, Baal Peor pawmtuhai po po chu sukhlum vawng ro, a ta. Chun ngai ta, Israel thlahai laia mi pakhatin inkhawmna puon in kawtkhara an ṭap lai takin Mosie mithmuah le Israel mi pungkhawmhai mithmuah Midian nuhmei pakhat unauhai kuomah a hung ṭhuoi a. Chun thiempu Aron naupa Eleazar naupa Phinehas chun a lo hmu a, pungkhawmhai lai chun a tho a, fei a lak a. Chun Israel mi chu puon in sûnga chun a hnawt lût a, Israel mi le a pahai chun a sun thleng a, nuhmei chu a phing a. Chuongchun Israel thlahai chunga hremna chu a re ta a. Chun hremnaa thihai chu 24000 an nih. Chun Lalpan Mosie a biek a, thiempu Aron nau Eleazar naupa Phinehas hin ka thikna anga an ni laia a thikna chun ka lungsen chu Israel thlahai laia inthawk chun a sukkieng a. Chuongchun ka thikna chun Israel thlahai chu sukbohmang naw ning a. Chuleiin ngai ta, ka remna thuthlung chu a chunga thlung ka ta, chun ama le a hnunga a thlahai ta dingin kumkhaw thiempu nina thuthlung ning a tih. A Pathien ta dingin a thik a, Israel thlahai ta dinga inremna a siem leiin ti rawh, tiin Israel mi an that Midian mihai le an i that hming chu Zimri, Simeon mihai laia an pahnam ṭhuoitu Salu naupa a nih. Chun Midian nuhmei an i that hming chu Kosbi, Zura naunu a nih. Ama chu Midian mihai pahnam laia an hotu a nih. Chun Lalpan Mosie a biek a, Midian mihai chu suklungzing unla, suktlawm ro, anni khawma Peor chungchanga thua hrem nia an farnu Midian mihai milien naunu an that Kosbi chungchang thua var ver veka an hlem cheu ang khan, an hlem ta rawp si cheu a, tiin. Number bung 26. Moaba Israel tiema a um thu. Chun hremna chu a re hnung chun hieng hi a na. Lalpan Mosi le thiempu Aron naupa Eleazar chu a biek a, Israel thlahai pungkhawm po pohai chu kum 20 chen chungtieng chu a chi chiin, Israel rama ralkap thei chin chu tiem vong ro, tiin. Chuongchun Mosi le thiempu Eleazar chun Jeriko zawn Jordan pang Moabhai anni chu an biek a, mipuihai chu kum 20 chungtieng tiem ro, tiin Lalpan Mosi le Aigupta rama inthoka hung suok Israel thlahai kuoma thu a pek ang khan, Israel nau luti Reuben, Reuben naupasalhai, Hanok pahnama mi Hanok, Palu pahnama mi Palu, Hezron pahnama mi Hezron, Karmi pahnama mi Karmi, hienghai Reuben pahnama mi chu an nih. Tiem tling taphot chu 43730 an nih. Palu thla chu Eliab a nih. Chun Eliab thlahai chu Nemuel, Dathan, Abiram an nih. Hieng Dathanhai le Abiramhai hi an nih Lalpa an thaw laia Mosi le Aron thawtu Kora pawla ṭhang pungkhawmhai thlanghai chu. Chun chu pawl chu an thi lai chun hnuoiin a bau a ka a, Korahai le chun a lem ta a, meiin mi zahni le sawmnga a lem ṭum khan, chuongchun inchikna an hung ni ta a. Nisienlakhawm Kora naupasalhai chu an thi nawh. An pahnam indawt dan ang peia Simeon thlahai, Nemuel thlahai, Nemuel rawihai, Jamin thlahai, Jamin rawi, Jakin thlahai, Jakin rawi, Zera thlahai, Zera rawi, Saul thlahai, Saul rawi an nih. Hienghai hi Simeon thlahai chu an nih. 22200 an nih. An pahnam indawt dan ang peia Gada naupasalhai, Jephon thlahai, Jephon rawi, Haggai thlahai, Haggai rawi, Suni thlahai, Suni rawi, Osni thlahai, Osni rawi, Eri thlahai, Eri rawi, Arod thlahai, Arod rawi, Areli thlahai, Areli rawi. Hienghai hi an tiem dan anga Gada naupasalhai thlahai chu an nih. 40500 an nih. Chun Juda naupasal Era le Onan, Era le Onan chu Kanaan ramah an thi a. Chun Juda thlahai pahnam fe dan chu hieng ang hi a nih. Sela thlahai, Sela ruoi, Perez thlahai, Perez ruoi, Zera thlahai, Zera ruoi an nih. Chun Perez thlahai chu Hezron thlahai, Hezron thlahai chu Hezron ruoi, Hamul thlahai chu Hamul ruoi an nih. Hienghai hi an tiem dan anga Juda naupasalhai thlahai chu an nih. 76,500 an nih. An pahnam indawt dan ang peia Isakar thlahai, Tola thlahai, Tola ruoi, Puva thlahai, Puva ruoi, Jasub thlahai, Jasub ruoi, Simron thlahai, Simron ruoi an nih. Hienghai hi an tiem dan anga Isakar naupasalhai thlahai an nih. 64,300 an nih. An pahnam indawt dan ang peia Zebulon thlahai, Seret thlahai, Seret ruoi, Elon thlahai, Elon ruoi, Jalil thlahai, Jalil ruoi an nih. Hienghai hi an tiem dan anga Zebulon thlahai an nih. 60,500 an nih. An pahnam indawt dan ang peia Josef thlahai, Manase le Ephraim, Manase thlahai, Makir thlahai chu Makir ruoi. Chun Makir chun Gilead a thla a. Gilead thlahai chu Gilead ruoi an nih. Chun hienghai hi Gilead thlahai an nih. Lezer thlahai chu Lezer ruoi. Helek thlahai chu Helek ruoi. Asriel thlahai chu Asriel ruoi. Sekem thlahai chu Sekem ruoi. Semida thlahai chu Semida ruoi. Hepher thlahai chu Hepher ruoi an nih. Chun Hepher naupa Zelophehad chun naupasal nei lovin naunuhmeihai a nei a. Zelophehad naunuhmeihai hming chu Mahla, Noa, Hogla, Milka le Tirza an nih. Hieng hi Manase thlahai an nih. Tiem pohai chu 52,700 an nih. Hienghai hi an pahnam indawt dan ang peia Ephraim thlahai an nih. Suthela thlahai chu Suthela ruoi, Beker thlahai chu Beker ruoi, Tahan thlahai chu Tahan ruoi an nih. Chun hieng hi Suthela thlahai chu an nih. Eran thlahai chu Eran ruoi an nih. Hienghai hi an tiem dan anga Ephraim thlahai pahnam an nih. 32,500 an nih. Hieng hi an pahnam indawt dan ang peia Josef thlahai an nih. An pahnam indawt dan ang peia Benjamin thlahai, Bela thlahai Bela ruoi, Esbel thlahai Esbel ruoi, Ahiram thlahai Ahiram ruoi, Sufam thlahai Sufam ruoi, Hufam thlahai chu Hufam ruoi an nih. Chun Bela thlahai chu Arda le Naaman an na. Arda thlahai chu Arda ruoi, Naaman thlahai chu Naaman ruoi an nih. Hieng hi an pahnam indawt dan ang peia Benjamin thlahai an nih. Chun an tiem pohai chu 45,600 an nih. Hienghai hi an pahnam indawt dan ang peia Dan thlahai an nih. Suham thlahai, Suham ruoi an nih. Hienghai hi an pahnam indawt dan ang peia Dan thlahai chu an nih. Suham ruoi thlahai popo an tiem dan angin 64,400 an nih. An pahnam indawt dan ang peia Aser thlahai chu, Imna thlahai chu Imna ruoi, Isvi thlahai chu Isvi ruoi, Beria thlahai chu Beria ruoi an nih. Beria thlahai chu, Heber thlahai chu Heber ruoi, Malil thlahai chu Malil ruoi an nih. Chun Aser nau nuhmei hming chu Sera a na. Hienghai hi Aser nau pasalhai thlahai an tiem po chu an nih. 53,400 an nih. An pahnam indawt dan ang peia Naphtali thlahai chu, Jazil thlahai Jazil ruoi, Guni thlahai Guni ruoi, Jezer thlahai chu Jezer ruoi, Silem thlahai chu Silem ruoi an nih. Hienghai hi an pahnam indawt dan ang peia Naphtali thlahai an nih. An tiem taphawthai chu 45,400 an nih. Hienghai hi Israel thlahai an tiem popohai chu an nih. 601,730 an nih. Aisanin ram insem ding thu. Chun Lalpan Mosie a biek a, Hienghai hi an hming zat peiin ram i siem pek ding a nih. A tam deuhai chu ram pe tam i ta, a tlawm deuhai chu ram pe tlawm i tih. Tiem dan ang peiin ram chu pek seng ding a nih. Amiruokchu aisanin ram chu sem ding a nih. An puhai hnam hming indawt dan ang peiin ram chu chang an tih. Chun aisan ang pei chun a tam le tlawmhai kuoma khawm ram chu sem ning a tih. Levi pahnam. Chun hieng hi Levi mihai an pahnam indawt dan ang peia tiemhai chu an nih. Gerson thlahai chu Gerson ruoi, Kohat thlahai chu Kohat ruoi, Merari thlahai chu Merari ruoi an nih. Hienghai hi Levi thlahai an nih. Libni thlahai, Hebron thlahai, Mahli thlahai, Musi thlahai, Kora thlahai an nih. Chun Kohat chun Amram a thlah a. Chun Amram nuhmei hming chu Jokebed a nih. Levi naunu, Aigupta rama Levi kuoma pieng a nih. Ama chun Amram le chun Aron le Mosie le a farnu Miriam chu a nei a. Chun Aron chun Nadab hai, Abihu hai, Eleazar hai, Ithamar hai a nei a. Chun Nadab le Abihu chun Lalpa hmaa hmang lo ding chi mei mei an hmang lai khan an thi a. Chun tiem popo pasal thla khat chung tieng tiemhai po chu 23000 an nih. Israel mihai laia ram sem chang ve ding an ni naw leiin Israel mihai laia tiem an ni naw a. Kaleb le Josua chauh an dam suok. Hienghai hi a nih, Jeriko zawn, Jordan va pang, Moab phaia Israel thlahai tiemtu Mosie le Eleazarin an tiemhai chu. Sinai thlalera Israel mihai Mosie le thiempu Aronin an tiemhai kha pakhat khawm an um ta naw a. Lalpain thlalera an thi ngei ngei ding a nih, a lo ti si a. Jephunne naupa Kaleb le Nun naupa Josua chau naw chu tukhawm dam an um ta nawh.